Dam légapé, ako kom uségé mírolang ngo lulen bidungku, Adi yamé toroblok. Kerai alumpé ngo, ngok gumín soinané abu kídar, Adi tosiné takamém mium yaming sisang gésané, Adi among miégé boné kende pané takamé nolum atér kopé ludung ngo luyar luyar bidung, yem takamém kumdung solongo. Ngo konno ké lurodé lo bélo comment box bélo ngom abudé tugai indo 100 lokké 95% tugai indo. Ako ako 5% no dam légam luyané dé develop mímané, service ilu mané, line mímané, mandung dém nolum ngo kairupé lubidung nolu dé tat dé pé luné kídar dé tat polangka. Ngok agom sim tan mangadapé nolu Kaptai dam lokké, Bangladesh lok légangém YouTube lo search tolang kairupé kangkítoka élok history, élok kahani é kapépak déng idung dém kairupé kapo toka, ngok agomém tan mangadapé. Édém no kangkítoka ba, refugee pé, yeko kaimang, dam é mipé, élíng moto, amo takamé asé bomkai, dungko kaimang, yeko kaimang, bírmé omé ken mín huí, ma takamé refugee pé yenyok lang, déddín ami takamé kom sinkai, yeko kaimang. Déma aríng lo refugee kom déddíné, karun dungko rakko kaimang, dam lo in bomkai dém nolu takamé mélo YouTube lo kairupé search lang kamí kai. Ngok agom hím tan mangadapé nolu dém katoka. Délo nolu hépé kom ludung. Election ingko ika ko mílo dam léga hém pondung. Délo election imang mílo dam hém lukumang émla dépé kom comment box pé ladung ai. Dékom nolu lumém dung. Ngo dukan no dulang asopé kaya dung, ngo tu énam dé ngon mén ké kémang. Ngo dukan hola so dula kadung. Election mangkom hímé abba iyar tarík dung, ngok abu abíng kídí hí iné hí iyar tarík dung. Kolo abu nolu éndang né miém ngolu dam kéba lom la mílo. Té sipé iné kom holo ayar dung, holo menpak menpak langkula madé bulu ko mama, démam hupak tu iya kané madé, ponggí bolong ménang ala délok kei mendan tété bomdung. Anyong anyong holo dam kéba hém tu iyar dung, dém nolu kén mang konno kom nolu mandung, election no dam léga luyé. Election ma alu mílo lukuma émla ludung, dépé imané moko hí, ngo dukan no dulang kadung. Abu abíng kídí nolum takamém, abu abu pétom mang, takam Adi tosiném ludung, holo ami aro aro gampé míné kídar dé. Ya, sorry, ami aro aro péné takamé holo apí élé korolang, kélung kébang ém kompak la, míré, agíké lorum no longé takam ém pak sípalang takamé holo apí lagi dung. Agíké Adi gídang ém asé ém pang mopé émla, Dité Mopang kampon ém asé ém pang mopé émla, mímaru péka, mímaru péka. Hí among ngolu kari among gíndung. Ima mílo tu, hím tu takam to légi da. Kérar pékai takam to. Aina mi agér ko mílo kapéla takam íngko hím íngkoé yené. Luya yené takam ha ha ilík langka émla luya da. Ngolukké hím Adi kén mapa malang. Akoné lugí édé logén méngé déké piduné. Asam kom hupak béré téríngé miyam dung. Konno kom Asam é la hí ngoluk éngku hí Adi among kídaré kébangém léko ibo híto. Lénya tékí ibo hítung, hupak kom léko iye ko Asam é kom béré téríngém kénné ami Asam é imo taríng mayé miyam dung béré kom tu kotomé. Dé nolu dékém mímang takamé lumí pé ludung. Abar dém kabo tokom kapien. No service dém itonamé no asé ara lo ya íngko duyené. Délokké no develop íngko bomlang kolo no íngko yené. Asé ara asé télo ya duyen dungko kaimapé. Déddíné kororpoti émpala kororpoti dém no dém ya béla asé ara bélo ya két puhuyen dém takamé míin pé lagi dung. Adi among gíin dung émma mílo kapé déhím séara hím luyaené, língko luyané kamaeda takamé ha émlang íngko imoeda. Dém takamé nolu mídolang abu abíng takamé torgap torgap la dolu dolu lo dolung aték ko moyok síma péka. Ngolukké affected area ma aték amang émla takamé mímém síma péka. Takamé Adi é nyok duné mokom. Ya imamo ko yayar bom nam Adi among Dité Mopangém nyong moru ma péka. Aíngém holo asém bom mo maru ika émlang. Holo poré na té mo ko bi bom ye kunji jaré lo kangu angu maríng ye ngolum tu. Itu mé sila ima é bulum té sia mo pé lagima compensation léga lubo pé lagima, até até kom holo kangam kom kangam pa ae mílo dolu dolu lo kébang idola bulum ményam ményam ko pé lagi ngolukké hé. Ngo abu kídí hím kadung ané té sia ané mo kom ményam ményam langkula dépila maré hupak pé kom imangada déma mílo dam hím tu puru bo tu kéra pékai. Ngo kanamé abu kídí hí torné hí torya tétéru tor mana hí dépé dung íngko tatké tatké la ho péru inamé takamé arupé torbo hílangka. Émla nolum ngo takamém kumdung, hé kokom agí aték késa pé míla takamé torbo hílangka, délokké ngolu asé amo hényok pé mílo donation ém kom ngolu íngko híkom tu ék boké lala idu déddíné ukirém lalang dékém ilama dé híkom solidu né déddíné ikí hínam légapé iém. Abaré kamae mílo kom donation ém kom, agí abar ém kom, agík Adi gídang Dité Mopang ém asé bom pé mílo donation ém kom agí ha iém lam hílangka. Délokké, ngolukké aropé Adi amié donation iém kom, donation iné béré doinang. Déképé édílokom donation iné kom ipé lagi mang holok airu péno. Íngko agérém ibom dolano donation ém kom pagla mílo ipé lagi dung holok Siang dam holok apé. Ngo kanamé aba abu kídí hí jéga konno gari ko bomie, yumen bomie. Béré dépé aruné iké miém dé gari ko jabla énye. Dé bulu au au pokél long mar gésírun dé méngkítoka. Dé mílaru mana ma géré maréng agíké tani, Adi holok bané légapé agík abarém gari kori jabla én bomie, jéga konno gari kori jabla én bomie. Hím botté rupé ngo dukan no dulang asopé kadung. Déképila nolum ngo uségém míla lulen bidung. Nolu ahím tayém luya lam na míma péka. Dépé ngo apí lo anké pé mírolang Adi amo pé mírolang ngo lubi sidung. Takamé hupak kom Asam é kom holo haye, kébang potro nok iye, délokom nolu takamé kom agíké lorum nongém mépak hílang íngko alang, Asam béré tu imoru mayém téríngém miyam dung. Ngolukké hím aré lung yang uk lakoné develop agéré ké émla. Among égé inang, kolo dé ngolu develop dém yen, asé ara bélo ébu la ya yen. Délokké, abu abíng kídí hupakké torgap boné kídém nolum ngo lugap lugap dung. Édílokom agíké amongém, abarém kabolang kosíma péka nolu hupakké igap boné kídí hé. Ai abar bérém lanam latépém la, agí amongém koma péka. Délokké, kénné pané, MLA, MP, MLA, délokké officer, botté botténé kídí kom nolu ai abar lalang, agíké amongém doyuk síla ima péka. Amongém doyuk lang, Adi amongém kosílang, Dité Mopang among kampo kamponém asém bom míla doyuk híla, abarém lalang, lapém la, édílokom bélum napé gíma péka. Adi amongém doyuk síné dé, generation takam lopé santi mayé, Dité Mopangém doyuk híné dé, pab é kayené moko, pap kamapé imayé, ya imamo ko yékuém, asém bom moma rupé ka émla nolum takamém ngo kumdung. Kénné pané, botté botténé kom, holo mínggul, íngko dam léga hém, airupé mínggul bosílangka. Nolu tu aropé MLA, MP, officer kídí dé tu, kula kuli kélung kéba tu lulama yé. Idokom apí ara lo torgur bosílangka, apé bélum négé ma péka, abal lama péka. Dolung amiém, public amiém, agíké Adi gídangém, Dité Mopang kamponém, langka síma péka, pésíma péka, émla nolum takamém kumdung. Ngo 100% lumém langkom idupé, lumém mílokom nolu takamé mablangka.